Tâm nau kan păng jêh ê Pôl đŏng păng mbơh nau aơ ma ngih Brah Kôrintô gay ma gĭt nơh nây, nau păng mbơh aơ mâu ôh jêng nau păng mbơh nau chroh khât, nau chroh mâu geh nau păng kưn. Jêh ri păng lah ta, hơi oh nô, gâp nkah tay ăn ma khân may nau mhe mhan ueh ma gâp hŏ mbơh jêh. Jêh ri gâp, jêh ri khân may lĕ sŏk dơn jêh. Nau phung ngih Brah Kôrintô khân păng hŏ tăng jêh nau mhe mhan ueh. Tơlah tăng nây mâu khân păng tăng dơm ôh, ƀiălah ăn khân may sŏk dơn. Tơlah khân păng sŏk dơn, jêh sŏk dơn nây i Kôranh nơm nti ê Pôl mâu khân păng đă khân păng sŏk dơn dơm ôh. Lah ăn gŭ nâp rjăp tâm nau chroh nây. Ri nơh nây nau chroh i Kôranh nơm nti ê Pôl mbơh aơ păng jêng mbơh nau Kôranh Yêsu Krist khât dâk rêh. Nơh nây ăn phung chroh Kôrintô aơ jêh sŏk dơn. Jêh gŭ rjăp tâm nau chroh nây. Tâm nau Yuăn là Tin Lành mà tôi đã rao giảng và anh em đã nhận lấy cũng đứng vững vàng trong đạo ấy. Gŭ nâp tâm nau chroh nây. Jêh nar aơ oh nô he geh ŏk phung chroh nar aơ khân păng mâu mĭn ôh nau chroh he jêng nơm phung phay. Ăp nau chroh he nar aơ, ăp nơm he nar aơ geh nau chroh, ƀiălah nau i nâp nây jêng nơm phung mâu geh ôh. Jêh gâp hăn ta ngih Brah he, nti ta ngih Brah nơm păng jêh wĭt. Ngih Brah bu lŭ, hay là păng ntŭk bi trun, gâp ăt nti, ăn gŭ nâp hŏ tâm nau chroh. Nau chroh gŭ nâp mâu jêng nau. Tơlah he gĭt năl nơh nây. Kôranh Brah he chroh, he mơ he gŭ nâp. Tơlah he mâu năl Kôranh Brah he, nau chroh he gơnh ngăn păt ngơ. Khă tơlah nơm nti aơ mâu lah nơm nti ri. Khă tơlah Kôranh Yêsu Krist nơm nti ma ngih Brah nây. Ăt kon bunuyh he mâu gŭ nâp nơh. Mâm he tê lah kơt nây, mâm gâp tê lah kơt nây. Ri Kôranh Yêsu Krist nơm jêh ri gŭ ta ƀon Yêrusalem geh 33 năm, knŏng 3 năm Kôranh Brah pah kan, gay ma mpơl nau mhe mhan ueh, phung. Ƀon lan Israel khân păng mâu chroh. Ri kơt nây gâp hăn tât ma Yêrusalem, tât ma ƀon, tât ta ntŭk Israel nây. Tât ta ntŭk khân păng chăm ƀôch Đavid. Gâp ƀư koi ôh. Păng ôp mbŭk mâp kan nây, ta tŏk bơh ma, gâp lah gâp bơh bri yơn, mâp kan nây gâp jêng Kôranh nơm nti, ueh jêh, nơm ueh jêh. Sĭt ta ƀon nây mbơh ma phung chroh may, lơi chroh ma Kôranh Brah Yêsu. Yêsu mâu jêng Kon Brah Ndu, păng jêng bunuyh kơt he đŏng. Yor ri ta aơ oh nô, he mĭn lah, ô ƀon Israel chroh ma Kôranh Brah lĕ nơm ngăn, nô. Khân păng mâu chroh ôh ma Kôranh Brah Yêsu, khân păng lah Yêsu jêng kon bunuyh. Jesus is just human. You look like you and me. They not God, the Son of God. Păng mâu jêng Kon Brah Ndu. May mbơh ma phung chroh may, lơi chroh ôh kơt nây. Ma Brah Yêsu. Ri nar aơ oh nô. Nar aơ ăn he, phung he gĭt năl. Ăp nơm he. Lah ôh ăn bu he lah păng nklă nchot, ăn he gĭt năl. Nơm he chroh nar aơ jêng nơm rêh ngăn. Tơlah Kôranh Brah Yêsu Krist păng khât mâu dâk rêh, nau he chroh nar aơ jêng dơm dam. Ri ê Pôl păng vah vơl ma ngih Brah Kôrintô. Ăn may gŭ nâp tâm nau chroh nây. Nau chroh he jêng nau chroh rêh. Mbu nơm gŭ nâp, nau chroh păng mra ăn geh nau rêh ngăn. Trong 2. Trong dâng ôh lui. Trong 2 he saơ ta nây, jêh ri bơh nau chroh nây khân may dơi tâm rklaih, iăt ma khân may nhŭp prăp tĭng nâm nau gâp hŏ nti jêh. Tâm nau Yuăn là miễn là anh em giữ lấy y như tôi đã giảng cho. Miễn là anh em nhận lấy. Iăt ma khân may nhŭp prăp tĭng nâm nau gâp hŏ nti jêh. Mâu, tơlah mâu, jêh ri khă tơlah khân may chroh jêng dơm dam. Mâm he saơ ta. Iăt ma khân may nhŭp prăp tĭng nâm nau gâp hŏ nti jêh. Tơlah mâu, khă tơlah khân may chroh jêng dơm dam. Lah he chroh mâu nhŭp prăp nau chroh nây, mâm nau Kôranh Brah lah. Dơm dam, mâu geh nau khlay. Tơlah he iăt nhŭp prăp, jêh ri ƀai nau nti nây, nau chroh he mâu jêng dơm dam. Geh ăp bu chroh nar aơ, oh nô, mâm nau ri jêng khân păng mâu jêng tâm Kôranh Brah, yor khân păng geh nau chroh, khân păng mâu nhŭp prăp ôh nau Kôranh Brah. Nar aơ dăn phung chroh he ngih Brah he, ăn he gĭt năl mâm he jêng. Ngăn gơ, yeah. Tơlah Brah Krist mâu dâk rêh tay, gay gĭt năl nê ma mbu nơm chroh ma Păng. He gĭt ta, để biết chắc cho những ai tin kính Ngài. Gay ma gĭt năl nê ma mbu nơm chroh ma Păng, trong 3. Pô ri, lor lơn gâp hŏ ntĭm nti jêh ma khân may, ma nau gâp hŏ sŏk dơn jêh. Nây jêng Brah Krist khât ma yor nau tih he, phung he, tĭng nâm Brah Ndu nau Brah Ngơi nchih jêh. Aơ jêng Kôranh nơm nti i Pôl păng nchih. Ê lor ma păng nti ma bu, ê lor ma păng nkah ma bu, ê lor ma păng mbơh ma bu, ê lor ma păng ntĭm ma bu, mâm nau păng lah. Ma nau gâp hŏ sŏk dơn jêh. Kôranh nơm nti i Pôl păng sŏk dơn jêh. Chroh jêh ma Kôranh Brah, păng mâu knŏng mbơh ma bu dơm ôh. Jêh ri păng mĭn păng nơm geh jêh, sŏk dơn jêh, chroh jêh ma Kôranh Brah, rom jêh Kôranh Brah jêng nơm tâm pah păng, jêh păng geh mbơh ma bu êng. Nây jêng Brah Krist khât ma yor nau tih phung he, tĭng nâm nau Brah Ngơi nchih jêh. Nây jêng ma bu Kôranh nơm nti i Pôl Yuăn lah xác nhận một cách rõ ràng. Mâu knŏng păng mbơh ma bu, jêh ri gay ma bu chroh, yor lah păng nơm nanê̆ nanê̆ păng hŏ sŏk dơn jêh. Jêh ri he gĭt nê Kôranh Brah Yêsu Krist khât ma yor nau tih he. Nau nây yơh he saơ nau khlay. Dơh phung kon se păng ƀư kơdŏ, khă tơlah nau phung năch he mâu rnglăp. Yor lah nau ngơi nây bi ma nau khlay ngăn ngên, Yuăn lah rất là ý nghĩa. Yor Kôranh Brah Yêsu Krist khât ma yor he. Nau păng khât mâu knŏng khât dơm, jêh ri păng lŏ dâk rêh. Trong 4, hăn ma năp nơh. Trong 4 ta nây, bu tâp jêh păng, tăch pe nar ma păng jêng, păng lŏ dâk rêh tay, tĭng nau Brah Ngơi nchih. Bu tâp păng, jêh ri lŏ dâk rêh tay. Lah ueh ma Kôranh Brah ngăn ngên. Dôl mông Kôranh Yêsu Krist păng khât tâm pe nar tâm môch nây, Brah mĭt ma ngăn ngên. Tơlah Kôranh Brah Yêsu Krist dâk rêh jêh, Brah mĭt mông ma. Bu tâp jêh păng, tăch pe nar păng lŏ dâk rêh tay. Nau dâk rêh aơ yơh jêng khlay nar aơ, oh nô. Kôranh Brah Yêsu Krist păng dâk rêh jêh. Môch mâu hôm saơ săk Kôranh Brah. Môch mâu hôm saơ ao Kôranh Brah. Môch mâu hôm saơ nơh, i lah păng, i sŏk, i jâng, i ti ta trôm nây, i nting, i năng ta trôm nây. Kôranh Brah he dâk rêh jêh. Tui lah kâo ƀon ma he. Tơlah Kôranh Brah Yêsu Krist he dâk rêh jêh, i môch nê hŏng jêh, i nar aơ ta ntŭk Kôranh Brah he gŭ. Tâm nuih n'hâm he. Ăn he gĭt nar aơ, ăn he sek uănh. Tơlah Kôranh Brah dâk rêh jêh, ti lĕ Kôranh Brah Yêsu Krist jêng păng rêh tâm nuih n'hâm he mâu lah mâu. He hăn tâm tơm dŏng. Gâl pe. Tơlah Brah Krist mâu dâk rêh tay, nau phung he chroh jêng dơm dam. Trong 17, aơ jêng trong tơm nơh. Brah Krist, he saơ ta tơlah Brah Krist mâu dâk rêh tay, nau khân may chroh jêng ăt jêng dơm dam. Khân may ăt hôm gŭ tâm nau tih khân may nơh. He saơ ta, nau khân may chroh ăt jêng dơm dam. He chroh jêh nar aơ. He geh nau chroh jêh. Jêh ri tơlah Kôranh Yêsu Krist mâu dâk rêh, i khlay ngăn ngên nar aơ. Tơlah he chroh jêh, ăn he gĭt he mâu hôm khât tâm nau tih ôh, mâu hôm rêh tâm nau tih ôh, jêh ri mâu hôm tĭng ƀai nau rêh jêng nglay săk ôh. Mông aơ dăn ăn he mĭn ndrel geh ăp nau chroh nar aơ, oh nô. He chroh. Jêh ri phung chroh nar aơ, khân păng mĭn lah chroh, yor khân păng ê hŏ klaih ôh bơh nau tih. Jêh ri ăt nau rêh jêng tĭng nglay săk ŭch, gŭ ngao krao sach tĭng nglay săk ŭch. Bi Kôranh nơm nti i Pôl păng mbơh kloh nar aơ, oh nô, ăn he gĭt tơlah Brah Krist dâk rêh jêh. Khlay ngăn ngên păng dơi ăn khân ay may jêng gâp dâk rêh nau tih he mâu hôm dơi chiă uănh. Tơlah he jao lĕ nau rêh jêng he ma Kôranh Brah. Păng lah ta, tơlah Brah Krist mâu dâk rêh tay, nau khân may chroh jêng dơm dam. Mâm ƀư nar aơ nau he chroh mâu jêng dơm dam mâu. Ăn he gĭt năl Kôranh Brah Yêsu Krist jêng nơm tâm rklaih, jêng nơm khât ntrok he ta si tâm rkăng, păng mâu khât dơm, ƀiălah păng lŏ dâk rêh ăn nau rêh ma mbu nơm chroh ma păng. He hăn tâm trong 5, trong 6, tâm prăm mâu. Trong 5, trong 6, dăn he uănh ndrel. Nguay, bar. Jêh ri păng tâm mpơl ma Sêphas. Jêh nây tâm mpơl ma phung 12 oh mon. Jêh nây tâm du tơ̆ păng tâm mpơl ma 500 bunuyh oh nô saơ dadê. Âk bunuyh tâm rnoh nây ăt hôm rêh. Ƀiălah ƀaƀă hŏ khât jêh. Jêh ri păng tâm mpơl ma Yakơ. Jêh ri ma lĕ rngôch phung kôranh oh mon. Lah ueh Kôranh Brah. Kôranh Yêsu Krist păng dâk rêh mâu knŏng mpơl dơm ma Mari Mađala, ma Pêtrôs. Dôl mâu ƀiă hăn chroh mâu nây dơm. Tơlah păng mpơl dơm du huê bar hê. Mâm ƀư? Phung i chroh ma Kôranh Brah, hăn păng lah păng Yuăn lah: Nếu mà Chúa Giêsu chỉ hiện ra một đến hai người, con người chúng ta có tin không? Nê nê đăng phung he, nê nê Kôranh Yêsu Krist he dâk rêh ma. Păng mpơl ma Sêphas. Păng mpơl ma 12 oh mon. Păng mpơl đŏng rmeh 500 bunuyh. Mpơl ma Yakơ, jêh lĕ rngôch phung oh mon. Kôranh Brah tâm mpơl mâu knŏng du huê, jêh păng khât. Păng mpơl jêh 500 rlau, du huê, tât 12, du huê, tât 500 bunuyh. Nau nây yơh he gĭt nau Kôranh Yêsu Krist he khât. Nau nây păng dâk rêh. Mâu knŏng păng mpơl du huê ma bar hê. Jêh ri ăn he gĭt nau nây nar aơ Kôranh Brah khât mpơl ma lĕ rngôch bunuyh saơ kloh rah vah păng hŏ dâk rêh jêh. Mông aơ ăn he mbơh sơm dăn Kôranh Brah i mrô nguay. Ơ Kôranh Brah, may dâk rêh jêh. Ma khân ngăn ngên nau chroh hên jêh nau kâp gân ngăn. Ya tâm nuih n'hâm hên nar aơ. Ăp nơm he mbơh sơm ma Kôranh Brah. Geh Kôranh Brah rêh tâm he đŏng, mâu lah mâu. Ma geh nuih n'hâm, ƀiălah nuih n'hâm he moh ndơ geh. Gĭt nuih n'hâm he hôm e gŭ tâm nau tih pai nau Kôranh Brah lah nơh. Tơlah he hôm e gŭ tâm nau tih pai nau Kôranh Brah lah, nau Kôranh Yêsu Krist dâk rêh jêng dơm dam nau he chroh. Mâu đŏng dăn Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh gŭ ndrel ma phung chroh he. Ăn he gĭt năl Kôranh Yêsu Krist he dâk rêh, ăn rêh tâm nuih n'hâm he, tâm ăp mông,